Bagya nang bagya, Jo, e na ke mikasya rugu keng helicopter mi. Potang kai, mekidagdag ya pa i Misigil, wa, mekidake ya naman. O, daragul no balakang reng anak. O, dapat kanini, daragul ya naman ing kekaming helicopter. O, isipan mu na mu, Jo. Anam kaming katau, mikasya kami kening malating helicopter a ini. O, e bale, Jo, cowboy na ke mareng pamilyang Pineda. Atsu ya pa ing aldo ke, nanu ya pin sinulud ke pa ing uniporme ku. Pota kasi, Jo, maduluk kato, sayang sabun. Hana, shoot, ngeni ke papansinan, o, ninanu i Daddy, baka bibidyo na ku, o, na sinabi, baligtad ya pala ing susulud ku. Nakandara ku, tune ka na, ta, Diyos ko. Blessing ini, o, kang Ati, iya, atin order yan e. Ay, manyaman ini, favorite ku ini, Jo. O, Diyos ko, Jo, makagogo, Jo, ang marinig sa Channel 7. Dar, nani, tunggal kami. Dar, tunggal kami, darang birot. Ay, sige, sige. O, si Ma'am Jo, disnan na ku pa nga, atsu na kami banda tete, o, ining grasya, o, kanya man na pa mu, ini kapangan ku, ale, ubi, Jo, o, uli ku pa kanini, ba ke sibot. Papunta ke kanini Mabalacat, pakanan ku la pa ring pamilyang Pineda, bang kanita, mipasno no man. Ay, nek sapul-sapulan na ku ping angin, yan, lagu-lagu ku naman. Ala, Jo, neka, makeda ka pa ku, siyempre, pamilyang style rin kekatamung kile, kayu naman e. O, ini na, Jo, pangabilis, salong highway ya mu, lampas Golden Land, o. Keni mu ini, Jo, Mabiga, Mabalacat, Pampanga. Masagli ya mung panintunan, Jo, e na ka man rugu malili, diretsu mu naman ing dalan. O, ini, nalub na kami kening Mr. Krispy Crispy Pata. Minta ke pin keni, Jo, danupan kami, e, sigurado kanini, lumol kami mapsi. Saka ali mu ita, Jo, kalub mu pin keni, talagang we-welcome da kang maka-smile ring karelang staff keni, wa. Milako ka pali buntuk. Marayu na kakit, malinis at presko keng mata, kaya naman migana kang mangan, Jo. Nung malagad mu naman, Jo, bakit ali? Agkat mu la ring pamilya mu. O, saktong-sakto, paratang na ing Mother's Day, ne, Jo? Perfect and perfect keni, wa. Agkat mu na lang mangabilis keng Dominggung daratang ngayon. O, e ko rin mainip, Jo, kayari yung mengan atin pa-ice cream keni. Murang-mura mu, Jo, yan, mamili kayung flavor, miyayaliwa. O, siyempre, Jo, e na naman palampasan Mami Bel itang pa-crop top na, ampo itang peace, yo. O, kababing panayan ming order mi, Jo, malduk ku pang metung basung danum. Mangabilis ing serbisyu da keni, Jo, ini na ing crispy pata. O, siyempre, Jo, ini na mu naman ing crispy ulo ng babi. E mawawala ing chicharon bulaklak. O, siyempre, nanu ka pa? Atin mu namang lechong kawali. O, siyempre, atin mu namang pangmalakasan sisig, ne, Jo? Ay, kapuwersa na nini. O, ini ing favorite ku, ing gule, Jo, ing sapsoy. Solid ya namang karakal keng bulug ining pansit canton da. Ay, nuko, kapsi ku kanyan. O, bayu tang pamalungusan ing sablang pamangan, nuko, selfie ta pa misan. Ay, nuko, sadya ku ne pa ing pineapple juice ku, Jo. Maglage na kung yelo keng basu. Tugtug ku na pa ining juice ku, nuko, ini na. Hey, crispy na crispy siya, sarap, nuko. Yo, sigla na, o. E, kaya pakli. Kaya pakli, Jo. Kaya pakli. Uy, uy, uy. Uy, suka, masarap. Uy. Crispy pata ngayon, later, losartan naman. Taknaydo, paisanipan ya pa i Mami Bel. Ay, ne na i Daddy Bakal, pamalungusan na ne kanining crispy patoy. Tana, dinan ne kanu ngas lamitang mapar. Ay, toyo ya pala, black sauce lami, ha? O, ini na, unang subo para sa'yo, kanu, pero kaya ya pala ing salti. O, yaku kanini, Jo, pitik-pitikan ke mu naman ing crispy pata. Ini ing tirahan ku, Jo, ing favorite kung canton, o. Ay, nuko, kapsi ku, dyang e ku rugu magnasi kanini, dyang ini mung puros kanining canton, neng kagule, neng kasaug, Jo, a. O, ini na, siyempre, takman taya pa itang chicharong bulaklak, dan ditak mu ne, Jo. E, malagad mu naman, tsaka subu keng nasi. Uy, ne, minum ne pang pineapple juice, mangarim la ya pa mu ipan, o, lem. Ay, nuko, rugu, kabang bo-voice over keni, Jo, albeng ke, guguruk-guk la ring bulati ku keng atyan, meranup la. Ay. Maya pa reng anak, Jo, penyolid deng crispy pata ampo itang lechong kawali, wo, pematakan de, nyaman dang mengan, Jo, wo, subu lang subu, alang bulad-bulad ken, Jo. O, yaku kanini, video na ku mung video kanini, tsaka ku lawen-lawen karelang pamagsubu. O, siyempre, iwas-iwas katang bagya, pero elen yu na ku man, sinubu ku mu rin, Jo, mengkit ku. Hey, malagad mu naman, Jo. Hey, mekapilan ku mung kandut naman. Tama ka, nanu kang Misigil, yaku magpigil ku potang ya. Subu ne, subu le, mepapakit na pa kanaku ing kakanan na, Jo. Yaku rugu, pigil-pigilan ke rugu ini. Crispy ulo ng babi. O, ini na, Jo. Elen yu naman, o, nyaman da mengan, ne. O, yaku, sumubu na ku. Wa, ine, o. Ditak-ditakan ke mu rugu ing kakanan ku kanyan. Nuko, siyempre, malagad mu naman. Pagbigyan yu na ku, Jo. Ala na kung akarapat. Tinakla ku ne yan. O, balu ku, Jo, merilya kayu, ne, bisa kayung crispy pata. E ko migaganaka para keni, Jo. Hello, shoutout kareng ka-Zumba ku, Rosarian Zumba Ladies. Andito si Mami Bel. Wala. Kareng Pakagogoye, Jo. Pakagogoye, kareng kamag-anak ku Concepcion, kapatid, keng Magalang. Kumusta kayu? Ay, ni Mami Bel, mga ka-Zumba, sabi ko na, andito siya, punta kayo. Nananu ko po. Nananu ko po, Pakagogoye. Hello po, mga Jo. Shoutout kareng Tindig, Holy Angel, ne, kareng estudyante karin, o. Metung ya namang pogi karin ini. O, yan, Jo, i-shoutout mu no retang buri mung shoutout. Hello, shoutout kareng pinsan ku ken Bamban, Tarlac, Tan family and Silva family. Hello, Mami Bel's here. Woo! Pakagogoye, Jo. Gogoye. Thank you keng pamanalbe. Talaga naman, Jo, dakal magpa-order kening Mr. Krispy Crispy Pata, Mabiga, Mabalacat, Pampanga. Wa, nung bisa kong order, Jo, go yu ne. O, balu ku naman, Jo, kung nanu keng isip yu, e. O, ini ing price na, Jo, paki-screenshot yu ne mu, o. Ay, affordable ya, Jo. Mapsi, pelalung bulating mangalati. It's crispy time! Atin la naman bayung busni kening Madapdap, Jo. Nung malapit kayu mu ken, Jo, e na ko mag-aduang isip, i-try yu ne ing Mr. Krispy Crispy Pata. Aku na kekayu, tuki yu la ring pamilya yu, Jo. Ampo reng kamarites yu, kaybat yung mag-Zumba. Ay, nuko. Very minimal mu ing datang ne, Jo, wa. Mipreskuan kang mangan kenya, pinananu ka pa, Jo. Malapit na pu ing paratang a Mother's Day, nuko. Agkat mu ne ing mama mu, baka dita, mipasno ne man a mikaswelu. O, ini na, Jo, pauli na kami kanini. Sake na keng helicopter mi, nuko, maibug ya yatang mapla. O, Jo, keng papalapit a Mother's Day, keng Sunday, atin katang promo, free crispy pata. Kaya naman itang mechanics keng comment section, pagganan ye, Jo, mamili kata. Ay, Jo, excited na aku para Mother's Day.